Shvngbe mvdv̀m vkàngpè mòngsvròng laq tuq taq shvngbe svng pà mvrà dèni vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16:20 kèní 23 vdùng taq kèní í nø mòngkà taq vkàngpè Yesu yadø wàe. Ngàí kadø̀ng v̄la nìni, namaq nø rv̀ng svng èwànøng nø dèyóshìnøng ke, rvgaq nø dvbù lùnge wa dèni tá lú nì we vkàngpè Yesuò mòngkà taq kapung kèní vkàngpè Yesu shø̀n we svng tá lú nìe. Vkàngpè Yesu Kristu nø gvzà màlé ke ang taq dvshà mvhøtlv́m nvng shí vhǿmlv́m dang vrá nø lv̀mboqrì dvyóshìlv́m lùng svng vzv̀ng kaq yv́ng lú nò padø rvgaqí ang svng shvt bǿà. Jòrá mì vrá nø dvbùlv́m lùng svng gø angí tvlú sháò rvt akvt dø kapung taq kèní shø̀n yà ngí. Inìgø dvzv́rrì rv̀ngzv̄ng dvyóshì lùng nø dvbùlv́m lùng svng vpolv́m dvta nòe. Dvshà mvhøtlv́m gadv́ngte vhǿ mò we ínìgø angcǿ angcèrìò mv̀rshv̀m svng yv́ng lún bǿò dvgvp dvshà mvhøt lùng svng vná nø dvbù nøtshø̀m lùng lú nò we angmè tiq gǿ nvng shvbú ngòe. Vkàngpè Yesu Kristu zun lung dvgvp nø dvzv́rrì nø dvbù nøtshø̀mlv́m lùng lúnlv́m í nø akvt dø dvbù nøtshø̀mlv́m lùng svng angmaq taqkèní kagǿí gø tøllv́mlv́m mø̀í wa shø̀n yà ngí. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, nøngmaq lvpat taq gø nøngmaqí vhǿ mì we dvshàlv́mrì yvklv́mrì nø nøngmaq taq tiq lvpat dønglv́m mø̀í wa lùng svng shvdǿme. Kàshvbóng nv̀mbø̀ng mvrùmè nø vlev̄m mèpvng shígøt nv̀mbø̀ng cèrì wae wa padø íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, nøngmaq gø gvray kaq ká mì vlǿmshaqì lòng vrá nø shì yv́ng kèní vshø̀m ni wa ni taq zuná mì we vkàngpè Yesu Kristu vdùng taq vlǿmshì taq sórí kv́mnøt ni zømshaqì nø cúnshaqì nìnø nøngmaq lvpat taq gø kadv́ngte dvshà mvhøtlv́m yvklv́mrì vhǿm vdu we ínìgø nøngmaqí dvbù nøtshø̀mlv́m gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shèdǿ mìe. Mòngkà tashø̀n we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.